Tachon, ¿jamüinjatka wakuaippa süpüla waa'inmajiraainjatüin suulia tü wanülüükat? Ayateesü watüma tü namakat na alijuna ouktajüliikana. Atijaashii jo'u tü wanülüükat, o'lojoojeeshii wajapü pejeewa, ashoujeeshii otta oonojeeshii julu'u wane kuluula oo'ulaka jiyuupünaa jatüna. Jülüjeesü jaa'in waneepia tü ayatüin je'icheerajaa oo'ulaka tü ka'yataawajiraain jia. ¿Jalatayaaitsa waa'inru'u tü wanülüükat? Nnojo, anüüyülia. Eejeesü cheje waa'in jüka tü we'icheerajakat juulia. Wama'ana waya wayuukana wainma na jüsitkana tü wanülüükana. Ira'a na alaülaayuukana na atijaakana jo'u wainma kasa nakuaippamaajatü wayuu otta atijalaa jümaiwajatü. Saashin tü lapükat aa'inmajiraainjana waya süka wasüin tü wunu'u shipikat wayuu. Ayateesü tü apüralawaakat natüma wayuu makatka wanain tü kakuunakat, ayatüin tü o'oojookat otta tü ashajawaakat. Jülüja jaa'in eeitpain tü awakuunajaakat Wajiira suulia tü wanülüükat COVID. Soto paa'in. Namüinjatü eekai polooinain aipiruamüin juya. Majutsat jia'aya'asa. Eeshii jüpüla jürütkaain eemüinre awakuunajaakat julu'upünaa jümamüin mmakat Wajiira. Oo'ulaka jülüjüin paa'in tü paa'inmajiraain, nnojo kolotüin jia otta ayata je'icheerajakat.